E nder fulɓe ɓen, ene woodi ton rimɓe fulɓe, no woodi maccuɓe fulɓe, no woodi noon kadi ko ente jiyaaɓe. So ƴetti maccuɓe ɓen tigiri, fulɓe misiide ɓe maa ɗum ko ente rimɓe kon, meeɗaali ɓe noddirɓe ɓaleeɓe. Ko ɓe innata ko maccuɓe. So fulɓe nannganooɓe, maa iwdi nannganooɓe, maa soodaaɓe, wano ɓe soodanooɓe junngo Saamori e tout ça, ɓen ko jiyaaɓe innetee. Ko jiyaaɗo woni jeyaaɗo. Ko ɗum woni kon ko maninka innata jon. Jon ko pular en réalité. Ko min ni kon haala maninka kan, ko haala fulɓe Wasolon kan ka asli. Ko façon pular. Jon. Jooma goɗɗum quoi. Ko ɗum woni on jon. Maninka ɓe na jon. Jooni noon Fuuta Jaloo ɗo, hiɓe ukkindiri piiji ɗin. Parce que fen ɗo ni, so ndaari o problème men, on taway ko iwdi jiyaaɓe woni o problème en vrai. Hina iwdi maccuɓe ɓen de. Parce que ko iwdi jiyaaɓe wonno mara leyɗe. Parce que ko ɓen wara, par exemple, goɗɗo sooda yimɓe, joɗɗina ɓe parcelle makko to so kunni leydi. Mais o ɗon, au début ko kanko tun sooda ɗon. Donc, o mara problème. Mais no pooɗorto noon, o heɓa ɓiɓɓe, o heɓa zurriya, ɓe tiiɗa, ɓe yaaja. Mais ɓe mara espace ka ɓe fonto. On faami? Ko iwdi ɓen soodanooɓe woni problème on en vrai. Soodanooɓe ma ɗum nannganooɓe gereeji, des trucs comme ça, ma ɗum arnooɓe baki. Parce que woɓɓe kadi hari aray ni tun e nder Fuuta, e nder hoɗo, ɓe jonne ɗon parcelle ɗum ni, ɓe waawi wonde ɗon. Parce que law hari Fuuta leyɗe ɗen hari contrôle raka wano hannde. A aray e hoɗo, ɓen a ferto, ferto ɗo haa to, ma ɗum ferto embere ko wawɗa remude ko joɗɗa. Faami? Ko ɓen iwdi jiyaaɓe woni o problème mo yiyaton ɗo hannde. Mais hina maccuɓe ɓen de. No mi wolde ɗo ni e nder leñol fulɓe, no woodi calɗi ɗiɗi. Calɗi ɗiɗi. Nde harfeere calɗi, ko ɗum innete en français type. Ɓe na les types. Ɓe na type d'oiseau, type d'humain. Awa e nder leñol fulɓe, no woodi calɗi ɗiɗi. Ko harfeere calɗi jonni type. Ɗin calɗi ɗiɗi ko rimɓe fulɓe e maccuɓe fulɓe. Sa naati e mawɓe fulɓe tigi annduɓe ko inte pullo kon tigiri, ɓe wawma sifanaade jonde sifaaji rinɗo. No yaarata, no wa'i. Rinɗo ko firi ko newiiɗo. Sa hawri e mawɓe annduɓe ko inte pullo kon tigiri, ɓe wawma jonde sifaaji maccuɗo. Jooni noon ko ko mone wolde ɗo, peut-être jaɓataake, mais so ndaari kala ka tawɗon pullo no woodi, on taway maccuɗo no woodi. On taway kadi noon rinɗo kadi no woodi. Ɗiɗo ɗiɗi o yiitayɗi kala ka pullo woni. Ko honɗum ɗum holli? Ko nooneeji ɗiɗi e nder leñol ngol. Maccuɗo hina fii meccal ngal. Ko woni noone bee hino woodi façonji mecce ko ɓuri yaadude e mum. Mais maccuɗo hina affaire ley meccal de, ko sifii ɗum sifaare neɗɗo. Ko type pullo. E nder leñol fulɓe, ɗi typeji ɗo ɗi no nder ton. Preuve on noon, c'est simple. Sa iwri du Soudan à la Mauritanie, ndaare kala ka fulɓe woni, on taway maccuɓe. Anndi wano Gine ɗo, woɓɓe gon haɓɓiti innay maccuɓe ɓen ko iwdi ko soodano e junngo Saamori. Ɓen soodanooɓe junngo Saamori no woodi, kono ɓen ko jiyaaɓe innete. Ko jeyaaɓe, ko ɗum jiyaaɓe, ko jii, c'est-à-dire ko awdi neɗɗo goo. Mais yahe lanndo ɗon ɓe, ko honno woniri maccuɓe no woodi Burkina? Honno woniri maccuɓe no woodi Mali, Masina? No woodi maccuɓe Niger, no woodi maccuɓe Soudan, no woodi maccuɓe Cameroun. Hina Saamori naɓi ɓen ton. Kala ka yi'uɗon fulɓe no woodi, o yi'ay ɗon rimɓe no woodi. Kala ka tawɗon fulɓe no woodi, o yi'ay ɗon maccuɓe no woodi. Wano tellen Burkina e tellen Niger, wonde ɓe noddira ɓe riimayɓe. Ɓe na rimɓe e riimayɓe. Mais kamɓe tigi, ɓe innoriray ɓe riimayɓe, kono sa inni ɓe maccuɗo, ɓe anndi kadi, wuyi, ko nden, ko ɓen harfeere maccuɓe ɓen. Ko ɗum inte maccuɓe. Kono won tun wonde kamɓe ko riimayɓe ɓe ɓurta innude quoi. Jooni Fuuta ɗo, l'une des autres preuves, ndaare, hiɓa ɗi problèmeji affaire, genre ko ɓe faala ɗo waɗde, genre ko pullo e maccuɗo woodi. Ko laabi jelu yi'uɗon, ko yimɓe jelu yi'uɗon ton marɓe inɗe Saara. E nder o ɗi problèmeji, e nder o wuyu waya, marɓe innde Saara, marɓe innde Paate, marɓe innde Pennda, marɓe innde Kummba, marɓe innde Juma. Ko njelo yiwɗon no ukkiti, no tawa e ndi wuyu waya wi. Ɗen inɗe ɗon, wano Juma ni en, so yii e nder o wuyu waya, on taway ko wontanɓe plutôt leñol Fulɓe ngol. Hina wonɓe contre. Mais fayda ɗen inɗe o nantaɗe nder. Et pourtant, vrai maccuɓen ko généralement ko sifa ɗen inɗe ɓe jogi. E yettooje, vrai maccuɓen fof ko yettooje Fulɓe. Ko woni e o wuyu waya ko nan ton fop. So on ƴetti 90 pour cent on, on taway ko yette Kanteeɓe, yette Kuyaate, yette Kamara, yette Dumbuya, yette Konde. Ko ɓe woni e o affaire wuyu waya ko ɓuri kon. Parce que ko ɓe ɗo marɗen yettooje ɗe sennduduɗen enen o ɓale. Parce que ko ɓen majoritairement woni iwdi jiyaɓen. Yani soodanooɓe ma nangaɓe gereji. Ma ɗum, ɓuri kon sa ko soodanoo ɗum en fait. Ma ɗum arɓe tun baki installé. So ndaari ɗo, ay tan Alpha Condé yimɓe ari installé ke kam en. Ko ɓen woni origine o, parce que kadi ko logique, parce que ko ɓen wonno mara leyɗe en vrai. Parce que sa soodi, se goɗɗo soodama ɗum goɗɗo ari baki ke, hara o mara espace njano. Ko woni au début ɓeydare kanko tun, hara o ɓitta. Kono pooɗorto noon, o tawata hannde kadi mo faala leydi plus. Jooni noon ayɓe ɓen, ɓaleeji ɗin iwtirɗi ɓaawo, ɗi ara ɗi foda mo, a, sa walli men, men liɓi ɓe, on hettay leydi ndi. Mais maccuɓen tigi ala o problème. On faami? Donc, jama on, acce confondugol jama on, jiiɓindirgol jama on. Maccuɓen tigiri, inɗe mum ɗen no annda. Yettooje maccuɓen tigiri, ko fop ko yettooje Fulɓe tigiri. Ko Jallo en, Ba en, So en yiyirton ɓe. Yettooje ɗen. Mais prénom ji ɗin, ko Juma en, Paate en, Saara en, Kumba en. Ko sifa ɗen inɗe on, inɗe Fulɓe kiɗɗe ɗen, Yero en. Ko sifa ɗen inɗe on yiyirton ɓe. On faami? Ndaare tun, ko ukkiti e o wiwaya fop. So ndaari on taway ko marɓe yettooje Kante, yette Kamara, e machin. Ko sifa ɗe yettooje woni ɓaawo ɗi mouvement ji. Parce que ko ɓen woni jiyaaɓe ɓen. Mais on senndindira e jiyaaɗo e maccuɗo. Parce que ka mbaadi ɓe yaada, ɓe nannda. Parce que maccuɗo on tigi ko mbaadi pullo tigiri. Maccuɗo tigiri no wawi ko inton ɗo Fulɓe woɗaaɓe. So on tappi, on ndaaray yimɓe dariiɓe, toowuɓe, marɓe sukundu kadi vrai. Et puis, fotondirɓe laɓaaɓe. Maccuɓen tigi ko no wayi. Tafi moƴƴi. Yotti. Mais koy ko yiyaton ɗo ɓalewoy hara no hunji no waɗi façon ji goo. La plupart ko iwdi jiya ɗum. Hara no mari baadi. Wano nde ɗo en ni. Ɗum ko baadi jiyaɓen ni la plupart. Ko ɓen ɗo woni sonjude en. Parce que ko ɓen on wonno mara leyɗe en vrai. Ko ɓen woni e gerewi fi leydi. Mais fen ɗo ɗi manipulation yiwi no woodi. On anndi kala ko Allah tagi ko ɗiɗi. Allah ko tagi ko fof ko noone ɗiɗo jonni. Woni ko yimɓe, woni ko kulle, woni ko leɗɗe. No hay koode ɗen, ɓen na lune, soleil, naange e lewru. Ɓen na Mars, Vénus. O faami. Ainsi de suite. Ɓen na Mercure, Jupiter, mi sikki. Ainsi de suite. Ko noon ɗe pooɗondirri. Ɗiɗi, ɗiɗi. So ngaari ko minni kon Europe ɗo e wano ka leyɗe pays ji ko parti. Gauche, droite, wano France ɗo. Ɓen na to travailliste, conservateur. Ɓen na to républicain, démocrate, États-Unis. Ainsi de suite. Fii on no ɓe waɗirta ɗum ko parce que ɓe anndi si wonaa ɗiɗi wata yawde. Wano Angleterre ko royaume woni ton. Roi no woodi han, kono ɓe taw ɓe waɗa ɗiɗi ley. Ɓe waɗi conservateur, mi sikki travailliste. Travailliste, mi annda démocrate, un truc comme ça. Ɓe mari quand même deux partis. Hina feetere. Ko ɓe ko ɗiɗi. Enen Fulɓe ɓen fan ɗo, no wawi wasi tawi junngo nokku goo no wara, yaado neɗɗo mo tawata senngo mum ngoo no wara. Mais senndindire ko woni maccuɗo e ko woni jiyaaɗo e ko woni ɓaleejo. Hay Fulɓe misiide ɓen meeɗaali noddirde maccuɗo ɓaleejo. Parce que ɓe anndi na ɓe ɓaleeɓe, ko ɓe Fulɓe. Par contre, jiyaaɓe ɓen ko ɓe origine ɓaleeɓe. Ko ɓen non woni origine o problème. Parce que ko ɓe wonno mara leyɗe en vrai. Maccuɓe e nder Fuuta, ɓe tawa e ɓurɓe marde jawdi, e ɓurɓe marde ganndal e nder Fuuta.